Mi kúdó lidosun ɔ́ sín ayǐ, é ko bɛ́ dɛ̌dɛ̌ nɛ́ mɛ ká, bɔ mǐ ko ɖo azǎn tɔn 2gɔ́ gbe éhɔ́nmɛ ɖo xwe mɛ mǐ ɖe dín é, bɔ é nyí nyɔ̌núzángbe éhɔ́nmɛ. Ma tunwun ɖɔ mɛ jlé aklúnɔzángbla e mɛ mǐ ɖe dín é, aklúnɔzángbla mímɛ́ ɖé, bɔ Ingléja sín ali nu ɔ́, éhɔ́nmɛ wɛ è nɔ klɔ́ afɔ nú deví lɛ́ɛ nɛ́. Hǔn xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɔ́n d'é wú bó tɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ éhɔ́nmɛ. Matin Libre e jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé é nɔ è yi kpɔ́n MTN sín akpáxwé din ɔ́, nǔ ɖě tíin, bó nyí tito mɛ nɛ́, bɔ è ma ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo wɛ ǎ sín xó ɖɔ è ɖe nɛ́ mɛ. Nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, è sɔ́ ɖó te bónú nyɔ̌nu wa nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔ́ è nǎ sixú lɛ́ tá zogbɛ́n d'é jí alɔkpa vo ɖo ali ɖé ali ɖé nu, bɔ MTN Bénin ɔ́, éyɛ́ ɖ'é wú. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé sɔ́mǐ sɔ́mǐ é nyí togán tɔn sín ali nu bɔ è ɖ'é wú din é ɔ́, nǔwá lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo nukɔn yi ɖó wɛ. Ernest Tindo, éyɛ́ din, ɖě è ná bló gbɔn, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́ yi sɔ́ wěma dó gbǎ gbadanu tɔn gúdo ɔ́, sinkɔn ɖagbe ná tɔ́n bǔ kan wɔn, énɛ́ ɔ́ sín wezun jí wɛ é ɖe. Bɔ é zɔ́n lɔ, bɔ yě mɛ e nɔ yi tɔ jí, bó nɔ wa tɔ nú tɛnmɛ tɛnmɛ, gǎn kpó ahwan kpó bǐ ɔ́, é ɖo wezun jí bó ɖo gbe kplé nú yě wɛ bónú sɔ́mǐ sɔ́mǐ hwenu ɔ́ ná sixú nyí mɛkpatɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, éhɔ́nmɛ dín ɔ́, yě mɛ e sɔ́ dó jǐ bó ka ɖo togán ba ná ɖu wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, xóta e jí è nǎ ɖɔ xó dó é ɔ́, é nɛ́ nyí nɛ̌ è ka bló gbɔn, bɔ hwɛndomɛnú mǐtɔn, to dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ka ná ɖó nukɔn yiyi, lɔ̌nyijǐfɔnkan kpódó wɛnxó kpó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nú mǐ ná yi wǔɖiɖi aji ɖɔhun ɖo ali nɛ́ lɛ́ɛ nu. É wú wɛ zɔ́n din éhɔ́nmɛ ɔ́, akpáxwé e wú yě ná ɖɔ xó dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖó ɖó é nɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Courage, gbɛ̌ta ɖé wɛ nyí mɔ̌ mɛ, éyɛ́ din ɔ́, é sɔ́ gbeta ɖɔ mɛ jlé, émí ná jɛ Wadagni-Talata gúdo. Mi ná tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn e nyí blǒblótɔ́ Matin Libre se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn éhɔ́nmɛ tɔn jí. Mǐ ná zé Le Meilleur, Le Meilleur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Pasukwa sín ali nu ɔ́, nǔwá lɛ́ɛ bǐ xwíí é ɖo yiyi wɛ ganjí mɛ jí. Nǔgbó ɔ́, Pasukwa din ɔ́, dǐndínwáyi xwe énɛ́ ɔ́, è nǎ nyí ɖuɖutɔ́ ɖo tɛnígbe e jǎwe bó ná nyí lidosun sín azǎn 6gɔ́ gbe. Klísán kpó mɛ bǐ kpó é ko ɖo wezun jí. Mɔ̌ jɛ́n acɛkpikpa mɔ ɖɔ mɛ jlé azǎn énɛ́ ɔ́, émí ná sɔ́ kɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí vɔ̌ nú énɛ́, azɔ̌mɛ kún ná ɖe gbe énɛ́ gbe ó. Le Meilleur é wá yi mɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín xó. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, yě mɛ nyí Bénin ví bó ɖo togúdo lɛ́ɛ lɔ ɖo wezun jí mɛ. Yě ná nyí gbɛ̌ta din bó ná zun xɔ́ntɔn, bó ná nyí xɔ́ntɔn Romuald Wadagni tɔn, lě e è sun nyǐ ɖɔ nɛ́ mɛ ɖɔ Les Réseaux des amis de Romuald Wadagni, nyǐkɔ yě jɛ é nɛ́ mɛ, bɔ Congo-Brazzaville tɔn ɔ́, yě ɖo wezun kán wɛ ɖésú bónú sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́, é ná nyí dó ganjí ɖo yědɛɛ lɔmɔ̌ sín akpáxwé. Bénin ví lɛ́ɛ nɛ́ ɖo wezun kán wɛ nɛ́. Mɔ̌ jɛ́n ODEM sín ali nu din ɔ́, jɛ kpɔ́ bó wa nǔ kpódó Hirondelle sín gbɛ̌ta kpó ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún we. Hǔn ɖagbewaxwé Hirondelle ɔ́ kpódó ODEM kpó din ɔ́, alɔ ɖo alɔ mɛ yě ná sixú jɛ azɔ̌ wa jí, bónú xójlájlázɔ́ ná sixú lɛ́ ɖó nukɔn yi alɔkpa vo ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Tɛ́nkpɔ́n xwe fífónu tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ko tunwun azǎn lɛ́ɛ mɛ, bɔ xójláwéma lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ wlán égbé ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, è ko tunwun azǎn lɛ́ɛ, bɔ din ɔ́ vǐ lɛ́ɛ hɛn ná jɛ nǔ sɔ́ jí. Le Soleil Bénin Info éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ Wadagni ɔ́, ɖo totaligbé dɔ̌n ɔ́, é ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú titewungbe ɖo ayǐ ɔ́ jí, é kún ɖo fífá wɛ mɛ. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́, é ná nyí dó ganjí ɔ́, è ɖo wezun tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ xwe fífó sín tɛ́nkpɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ, sín CEP jí káká sɔ́ yi master jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mi ná jɛ nǔ kplɔ́n jí, lɛ́ɛ ná yá wǔ ná wú ɖésú, ɖó azǎn lɛ́ɛ kó jɛ te dín, bɔ Soleil Bénin Info é nyí ɖiɖɔtɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ lé mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ La Boussole. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é jí wɛ mǐ ná wá din. É tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó wɛ hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ, to dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó nǔ e nyí nǔ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó, lɔ̌nyijǐfɔnkan kpódó wɛnxó kpó ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, yě mɛ e sɔ́ dó jǐ bó ba ná ɖu togán lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e xó yě ná ɖɔ bó ná gbìjà tɔ́ nú toví lɛ́ɛ éhɔ́nmɛ ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ́ gɔ́nu abǐ xójlá sín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, éhɔ́nmɛ tɔn lě e ná nyí gbɔn é nɛ́, bɔ La Boussole é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É nyí mɔ̌, Paul Hounkpè ɖo ayǐ ɔ́ jí kpódó Hounwanou kpó, yě lɔmɔ̌ yě ɖo wezun jí mɛ. È tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔwaɖókpɔ́ kpódó toví tosi lɛ́ɛ kpó, sɛkpɔ́ yě xúsúxúsú, bó to nǔ xá yě bó nukɔnyiyi tíin, bónú toví tosi vo ɖo to mɛ. Ɖo tají ɔ́, lě e è nǎ sixú hɛn sɔ toví gbɔn, bɔ é ná vo ɖo to mɛ é ɔ́, nǔ e jí wɛ Paul Hounkpè kpódó Hounwanou kpó yě gǒ jɛ, bó ɖo yěɖée jlá wɛ ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ jlájlá élɔ́ sín hwenu é ɔ́, é jɛ́n kó nɛ́, bɔ xójláwéma é ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. ANaGeM ɔ́ din ɔ́, ma tunwun ɖɔ lé gbɛ̌ta yɔ̌yɔ́ e nɔ ɖɔ nǔ dó axi yaɖéyaɖé e è gbá gbɔn to ɔ́ mɛ din lɛ́ɛ nu a? Hǔn lě e è nǎ sixú sɛ do nú mɛ lɛ́ɛ sín axi ɖaxó Tɔkpá tɔn gbɔn é, lě e è nǎ wá yi Káláví abǐ Kúhǔnú gbó gbɔn é, lě e è ko lɛ́ sún azǎn gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ, xójláwéma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Djakpata é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, é ɖo wezun jí ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín ali nu ɖésú titewungbe. Lo ɔ́, Paul Hounkpè ɔ́ ɖo Kútɔ́nu ɔ́, é lɔmɔ̌ ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ jlájlá sín ali nu. É ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú bɔ ayǐ ɔ́ jí ɔ́, xó e ɖo nu tɔn é ɔ́, é zɔ́n jí, bó ɖo ɖiɖɔ wɛ lě e toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ná sixú ɖeji dó wǔtu tɔn gbɔn é ɔ́, yě ɖɔ nú Paul Hounkpè bó tín tɔn jí ní ɖó alě bó ɖó alě akɔ́n mɛ. Gbe énɛ́ gbe ɔ́, é ko jɛ lidosún ɔ́ sín azǎn 2gɔ́ gbe ɔ́, lě e wěma dó gbǎ gúdo ɔ́ sín nyikɔ́nátɔ́ sín wɛn tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ nyí nǔ e ná sɔ́ Benɛ́ to ɔ́ sɔ́ su titewungbe, bɔ toví tosi lɛ́ɛ, Romuald Wadagni wɛ a, Paul Hounkpè ɔ́, lě e yě ɖo jijlá gbɔn é ɔ́, yě ɖo xó lɛ́ɛ ɖɔ, mɔ̌ jɛ́n yě ɖo xó lɛ́ɛ se wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ gǎnjɛwú xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú yě wɛ, yě lɔmɔ̌ ka ɖo gǎnjɛwú jí xó ɖɔ nú toví tosi lɛ́ɛ wɛ. Énɛ́, xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́ bǐ wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ éhɔ́nmɛ. Acɛkpa ɔ́, é nyi kan nú nǔwiwa ɖé, nɛ̌ é ka ná wa gbɔn bó ná gbéjé lanmɛ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ glɔ̌zɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e nɔ jɛ kpódó anɔ̌ sín azɔn bɔ è nɔ ylɔ́ cancer énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ wa nǔ tɔn nú azǎn nabí ɖé ɔ́, é nyi kan ná ɖo Kútɔ́nu kpódó xá lɛ́lɛ̌ dó lɛ́ɛ kpó, bɔ è nǎ jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó tɛ́ ɖo ɖ'é wú wɛ lɔ, bɔ Djakpata se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Alternative. Alternative, é tɔn nyí tínmɛ nú mɛ jlé nǔgbó wɛ xweyífónú sín tɛ́nkpɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, nǔnyiɖomɛ lɛ́ɛ ɔ́, émí ɖésú mì se xó énɛ́ ɔ́ bó tunwun azǎn lɛ́ɛ, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɖě jí. Christelle Houndonougbo, éyɛ́ din ɔ́, Dassa kan mɛ, só kan mɛ nɛ́ mɛ, é lɔmɔ̌ ɖo wezun jí, nǔ ɖa nú Romuald Wadagni wɛ ɖésú titewungbe. Gaston Zossou, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Ényí ɖɔ yě ná gosín toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpa kpó ǎ, bó ná wá jɛ Wadagni jí ɔ́, nǔ kan wɛ nyí, ɖó é mɔ yǎyí tɔn, bó mɔ mitɔ́ kpɛ tɔn, bó ɖo hun ɖo te tɔn mɔ wɛ. Hun Gaston Zossou ɔ́, é ɖɔ xó dó ali énɛ́ nu. Mɔ̌ jɛ́n ANaGeM ɔ́ ɖésú ɔ́, lě e é ná sixú yí mɛɖé mɛɖé ɖo ali ɖé ali ɖé nu, má ná vɔ nǔ tó gbɔn é ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ bɔ xójláwéma ɖésú se. Ajacɛ́ News, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɔ́, Paul Hounkpè ɖésú ɔ́, é ɖo akpa dó nú toví lɛ́ɛ wɛ. É ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé é kún sɔ́ ná sín akwɛ́ wú ó, bɔ un ɖó kwɛ́ ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ un yi dotóoxwé ǎ, adǎn lě gbó mì, abǐ nyí matíntɔ́, abǐ dó mì dó nyi fínɛ́ ɔ́, é kún sɔ́ ná nyí mɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ó, émí ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, émí ná ɖyɔ́ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɖ'é jí, bɔ xójláwéma Ajacɛ́ News é ɖɔ énɛ́ ɔ́. First Info, é ɖésú ɔ́, é mɔ Romuald Wadagni ɖo totaligbé dɔ̌n ɔ́, é tínmɛ kpó ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ɖo nǔ ɖa wɛ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe, bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, tɔ́n yětɔn ɔ́ gɔ́gɔ́ bó sukpɔ́ ɖésú, bó ɖo mɛɖaxó ɔ́ sín yonu. La Tribune de la Capitale, mi ná tunwun ɖɔ lé Xɔgbónu nɛ́ mɛ, yě mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖésú ɔ́, yě ɖo wezun jí ɖésú, bɔ titomɛ e Wadagni-Talata sɔ́ ɖ'ayǐ, ényí ɖɔ un ɖu gǎn, nǎ bló lě, nǎ bló lě jɛ́n wɛ ɔ́, yě dɛ zɔn jí, bó xo toví tosi lɛ́ɛ kplé ɖo dɔ̌n, bó ɖo wezun jí ɖésú titewungbe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, sin ɖa nǔ, sin ɖa nǔ ɖo Káláví sín kan mɛ ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ ɖo ENA fínɛ́. Cɔ́fu ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo fínɛ́ bɔ yě dɛ ɔ́, yě ji bó ji vǐ kɛ́n gédégédé, bɔ xójláwéma ɔ́, é ɖɔ. Xójláwéma La Tribune de la Capitale ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ lé tɛ́nkpɔ́n xweyífónú tɔn xwe xwe lɛ́ɛ ɔ́, lé émí ɖésú ɔ́, mì ko se azǎn lɛ́ɛ. L'Événement du Jour ɖésú xo ɖě dó, é wá tínmɛ ɖɔ mɛ jlé ANaGeM ɔ́, é ɔ́ é ná yí mɛ dó azɔ̌ mɛ ɖo ali ɖé ali ɖé nu, mɔ̌ jɛ́n lě e nǎ vɛ́ yí mɛ sín Dantɔkpá wá yi axi ɔ́ ɖé ɖé mɛ gbɔn é ɔ́, è lɛ́ vɔ́ nǔ vɔ́ tó ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɖésú titewungbe. L'Événement du Jour, é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖó ná nɔ ganjí ɖo tomɛ ɖo cancer sín azɔn li nu ɖě dó wɛ zɔ́n acɛkpa ɔ́, é nyi kan nǔɖé nú ɖě bó ná sixú wa azɔ̌ nú yě ɖo ali énɛ́ nu xɔ azǎn nabí ɖé ɔ́ nɛ́ mɛ, bɔ xójláwéma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn yětɔn ɔ́, é wá yi mɔ Adidjatou Mathys, éyɛ́ din ɔ́, ɖo Xɔgbónu sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, éyɛ́ kplé zěmijannɔ lɛ́ɛ, bɔ yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ Wadagni ɔ́, è ɖó ná sɔ́ dó ajo ɔ́, é ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn yětɔn ɔ́, é se bó ɖɔ dó wěxwɛ́ tɔn mɛ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná sɔ́ La Nouvelle Tribune. La Nouvelle Tribune ɔ́, é wá mɔ ɖɔ mɛ jlé, a nǎ gbá xɔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din abǐ a nǎ xɔ simáa bó ná wa azɔ̌ ɖé ɖé ná ɔ́, kwɛ́ go a nǎ dó ɖésú titewungbe mɛ. Ɖokpó din ɔ́ ɖibla xɔ yi caki 6, é wɛ ko ɖe ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. Nɛ̌ ká gbɔn, bɔ nǔ ɔ́ ka ɖo axi vɛ́ sɔ mɔ̌ a jí? Sátɔ́ kpó xɔ́tɔ́ kpó bǐ xwíí ɔ́, yě ɖo có xǒxo sú wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xójláwéma ɔ́, é se, é yí bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖo fí. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, simáa din ɔ́, é wá akwɛ́ jí wɛ ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ fí mɛ. É kún sɔ́ nyí nǔ mɛ sɔ́ nyi ado jí bɔ yɔkpɔ́ sɛ myɔ dó gbeɖé kpɔ́n mɛ. É fɔ́n bó ɖo jijɛ jí wɛ, bó ɖo jijɛ jí wɛ mɛ. Nɛ̌ ká gbɔn, bɔ nǔ ɔ́ tíin, mɔjɛmɛ ɔ́ to nukún lɛ́ɛ sixú wá ná ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe, xójláwéma ɔ́, é nyí ɖiɖɔtɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná lɛ́kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn yětɔn jí. É sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ ganjí ɖo sɔ́mísɔ́mí jíjlá sín ali nu. Titomɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ CTM, yě dɛ̌ din ɔ́, yě lɔmɔ̌ ɖo wezun jí, nɛ̌ nǎ bló gbɔn, bɔ sɔ́mísɔ́mí lidosún sín azǎn wegɔ́ tɔn gbe ɔ́, é ná sixú kpa mɛ dódó ɖo Wadagni-Talata sín ali nu ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě ɖo wezun jí mɛ gbɔn Glexwé wɛ a, Cábasi, Grand-Popo wɛ a, kpódó fíɖé fíɖé kpó, yě ɖo wezun jí, Ernest Tindo kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó mɛ, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ tɔjí sín ali nu ɔ́, yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ bǐ ná nyi ahwan xo Wadagni gúdo ɔ́, bɔ sɔ́mísɔ́mí ná dó kpá mɛ géé, nǔ bǐ ná yi dó ganjí bɔ ɖuɖéjí ná tíin ɔ́, é ɖo kan tɔn xo wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú mi ɖésú. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nú éhɔ́nmɛ nyɔ̌núzángbe lidosún sín azǎn tɔn 2gɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi kúdó tóɖomɛ, se a.